ལགས་སོ་ལགས། ད་འདི་ཟུང་འཇུག་གཤོག་ཡངས་བརྐྱངས་ཏེ་ཟེར་མི་གི་ཞབས་ཁྲ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དོན་ཟབ་པ་རྒྱ་ཆེ་བ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་འདི་གིས་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་ཅིག་ཨིན་པས། ཏེ་ཨིན་རུང་ད་ག་ར་ཞུ་དོ་བ་ཅིན་དུས་ཚོད་ཀྱིས་མི་ལང་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ནཱ་ལས་ཏེ་ད་ཚིགས་བཅད་གཅིག་འབད་མི་ཅིག་གི་དཔེ་དང་དོན་གཉིས་ཞུ་བཞག་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་གྲུབ་བརྙེས་ཟིལ་དངར་འཐུངས་པས། ཉམས་རྟོགས་གླུ་དབྱངས་ལེན་བཞིན། འོག་མིན་མཁའ་ལ་རོལ་བའི་རྐང་དྲུག་ཡིན་ན་དགའ་སོ་ཟེར་མི་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་དཔེ་ཅིག་དང་ཨ་ནཱ་མ་པ་ཞབས་ཁྲ་ཚིགས་བཅད་ལྔ་ཨིན་ན་ཅིག་འདུག། འདི་ག་ར་དཔེ་རེ་རེ་དང་དོན་རེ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 ་སྦྱར་གསུངས་བཞག་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་ཨ་ནི་གསུམ་པམ་འདི་གི་དཔེ་དང་དོན་ཨིན་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྦྱངམ་ལུ་དཔེ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་པས་ལགས། སྲིབ་སྦྱངམ་ལུ། ཏེ་རྐང་དྲུག་ཟེར་མི་འདི་སྲིབ་སྦྱངམ་ཨིན། ཨ་ནི་སྲིབ་སྦྱངམ་འདི་གིས་ཏེ་མེ་ཏོག་ནང་གི་སྦྲང་རྩི་འདི་ཟིལ་དངར་ཟེར་མི་འདི་སྦྲང་རྩི་ཨིན། ཨ་ནི་སྦྲང་རྩི་འདི་འཐུང་། ཏེ་སྦྲང་རྩི་འཐུང་འབད་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཁོ་ར་སྐད་ག་ནི་བ་ཧན་ཏོང་ཏོ་རྐྱབ་སྦེ་ཏེ་ནམ་མཁའ་ལུ་འཕུར་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། དཔེ་ཨ་ནི་ཨིན་པའི་དོན་དག་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་བསྐྱེད་རིམ་དང་རྫོགས་རིམ་ཟེར་མི་གི་གསང་སྔགས་ཀྱི་ལམ་ཉམས་ལེན་འབད། དེ་ལས་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་ཟེར་མི་གི་ཏེ་གྲུབ་པ་འདི་ཨ་ནི་སྦྲང་རྩི་ཁར་དཔེ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་བསྐྱེད་རིམ་དང་རྫོགས་རིམ་ཉམས་ལེན་འབད། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སྔོན་གྱི་རྒྱ་གར་ནང་གི་གྲུབ་ཐོབ་84། དེ་ལས་བོད་ལུ་བཀའ་བརྒྱུད་གོང་མ་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་ལས་རྒྱུད་ལུ་ཉམས་དང་རྟོགས་པའི་གི་ཡོན་ཏན་འདི་ཚུ་རྒྱུད་ལུ་འཁྲུངས་ཏེ་སྦེ། ཏེ་དེ་རྒྱུད་ལུ་ཉམས་དང་རྟོགས་པའི་ཡོན་ཏན་འཁྲུངས་སྒོ་ལས་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་གིས་ཏེ་ཁོ་ར་གི་རྒྱུད་ལུ་ཉམས་རྟོགས་འཁྲུངས་པའི་གི་མགུར་མ་ཏེ་ལེ་ཤ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལཱ་ཁག་སྦེ་ཨ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་ཙམ་མ་དགོ་པར་དེ་འཕྲོ་ལས་ཐོལ་བྱུང་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཉམས་རྟོགས་ལས་ཉམས་རྟོགས་ཀྱི་གླུ་དབྱངས་ཏེ་ལེན་ཏེ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་མས་པ། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ད་མཐའ་མཇུག་ལུ་ཏེ་ད་ཁོང་ཏེ་ད་སྐུ་ལུས་འདི་སྤང་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་བྱོན་ས་འདི་ཡར་དག་པ་མཁའ་སྤྱོད་གི་ཞིང་ཁམས་འོག་མིན་ཟེར་དག་པ་མཁའ་སྤྱོད་གི་ཞིང་ཁམས་ཨིན་པས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་བྱོན་མི་གི་ཏེ་རྐང་དྲུག་པོ་ཨ་ནི་སྔོན་གྱི་གྲུབ་ཐོབ་འདི་ཚུ་ཨིན་པ་ཅིན་ཏེ་དགའ་ནི་མས་ཟེར་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དེ་སྦེ་གསུངས་མས། ཏེ་ཁོ་ར་འདི་ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་གསུངས་མི་གི་བསྐྱེད་རིམ་རྫོགས་རིམ་གྱི་ཉམས་ལེན་འབད། ཉམས་རྟོགས་རྒྱུད་ལུ་འཁྲུངས། ཏེ་ད་སྐུ་ཚེ་འདི་སྤངམ་ཅིག་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གདུལ་བྱ་གི་ཏེ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ད་བསྐལ་པ་ནས་བསྐལ་པ་བཞུགས་བཅུག་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དོན་དག་ལུ་གསུངས་ད་མ་གཏོགས་ཁོང་ར་འདི་ཏེ་ད་ད་རིས་ཤིང་ཆེན་མེན་ད་རིས་ར་ཏེ་ཡར་འོག་མིན་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་བྱོན་ཆོག་ཆོག་ཨིན་པས། ཏེ་ཁོ་ར་ལུ་ཏེ་གསུངམ་མེན་པས། ཏེ་ཨིན་རུང་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ཞལ་གདམས་འབད། ཏེ་ང་བཅས་ར་གཙོ་བོ་མ་པ་ཨིན་ན་ག་ར་ལུ་གསུངམ་མས། དེ་ནང་ལས་ཆོས་ཉམས་ལེན་འབད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཆོས་ཉམས་ལེན་འབད་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་བསྐྱེད་རིམ་རྫོགས་རིམ་གྱི་ཉམས་ལེན་འབད། རྒྱུད་ལུ་ཉམས་རྟོགས་ཡོན་ཏན་སྐྱེས་འབད་ཞིནམ་ཏེ་དེ་ལས་ནི་ཤིཝ་ཅིག་ཏེ་ཡར་འོག་མིན་གྱི་མཁའ་འདི་ལུ་འགྱོ་ཚུགསཔ་འདྲ་བ་ཅིན་ཡར་འོག་མིན་གྱི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འགྱོ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་རྐང་དྲུག་སྔོན་གྱི་གྲུབ་ཐོབ་འདི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་པ་ཅིན་དགའ་ནི་མས་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ང་བཅས་ཡང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་དགོ་པའི་གི་ ཏེ་དེ་ལས་ཞལ་གདམས་བསླབ་བྱ་སྦེ་གསུངས་གནང་དོ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ་ལགས། མཁན་ཆེན་མཆོག་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ་ནཱ་ལས་མར་དགེ་བཤེས་མཆོག་ལུ་